Gâp mâu lah bản thân gâp pah kan ma Kôranh Brah mâu ring, mâu ăp ta năp Brah Ndu gâp dơn lĕ rngôch, ri khân ih kah jêng di nông. Mâu lah gâp ma bơ, mâu geh mông tŏng. I nau kan gâp Brah Ndu jao ring tŏng, mâu lah gâp gay băt kan ring. Tay gâp ring. Ndăm tay gâp ring tŏng. Mâu geh. Ma bơ. I nau ŭch phung chroh nra, phung chroh nra gay ma nau nti nây păng gĭt, nâm bu nau nti poh ra wa. Tức là ông mục sư đã quản nhiều hội thánh, cần phải có bài giảng mỗi chủ nhật phải sáng sủa, giống như mục sư ở trên YouTube. Còn mục sư mình giảng giống như là để có thì giờ. Còn giảng giống như là diễn giả trong YouTube, anh em thường nghe các mục sư khác, họ để dành bài giảng đó không phải là một ngày, không phải là 3 tiếng đồng hồ, đó là 40 tiếng một cái bài giảng một tuần. Ri ăn he gĭt jru trong cái này. Tại sao ông mục sư giảng trong YouTube hay hơn ở trong hội thánh mình? Thì chúng ta thường đối chiếu như vậy. Thì ông có thì giờ để mà tìm hiểu Kinh Thánh, câu này câu khác, đối chiếu Kinh Thánh để mà lấy lời. Thì năng aơ oh nâu he geh i gĭt, geh i mâu vât ôh, mâm nau nti, kôranh nau nti he chong ma geh, yơh he mâu gĭt vât nau nti, gâp saơ tâm YouTube, lôch nti nây phung chroh gĭt ma nau nti, phung chroh nhĭm khŭt dak măt, phung chroh kơt aơ, phung chroh kơt ri, gâp ŭch cố gắng ƀư kơt nê đŏng, ŭch ma cố gắng, chỉ là muốn cố gắng như vậy, chỉ là kéo thì giờ, nhưng mà không có đâm sâu vào trong lòng anh em. Kơt nây he saơ, có người thì hiểu, chúng ta cầu nguyện cho mục sư. Có người không hiểu, chỉ biết chỉ trích. Không có tôn trọng nhau. Chúng ta thiếu một điều. Ông mục sư đang làm gì? Tại sao cái bài giảng mỗi chủ nhật thiếu như vậy? Jêng ta oh nâu lĕ rngôch phung chroh he, mâu lah phung Bunong he, mâu lah phung Jarai, phung Rađê ŭch ngăn jêng nâm bu lĕ rngôch jêng nâm bu lah gay ma geh bri êng. Gâp lah ta tâm ri. Ŭch ngăn gay ma geh một chính phủ riêng, nhưng chúng ta không có tôn trọng nhau. Tơ lah he nâm bu hađăch, ta nôk kăl e Kôranh Brah lah ma phung Israel. Phung Israel dăn ăn hên geh hađăch. Israel di lah dăn ma Kôranh Brah hên ŭch geh hađăch kơt ƀon bu êng đŏng, mâm Kôranh Brah lah? Kôranh Brah di lah gâp jêng hađăch khân may, mâm ƀư khân may ŭch geh hađăch đŏng? Mâu, hên ŭch geh hađăch. Tơ lah khân may ŭch geh hađăch, mâm nau jêr ma khân may, khân may gĭt đŏng. Tơ lah khân may jêng geh hađăch, khân may mra mât hađăch. Khân may mra mât i jay hađăch, ur kon hađăch, ling tahan hađăch, khân may mra nộp thuế ma ƀon. Khân may dơi ƀư đŏng kơt nê? Khi mà Chúa chọn Sau-lơ là vua đầu tiên của Israel, Chúa sẽ báo trước anh em sẽ có vua, nhưng anh em sẽ phục vụ vua. Nhưng mà tôi dù anh em không thấy, nhưng mà anh em đã có vua rồi. Mà dân sự Israel vẫn khăng khăng nói là chúng tôi chỉ có vua. Nđa tâm ban đŏng tơ lah he jêng du ngih Brah, mâu lah du bri êng, he mra thuế ma chính phủ nê. Jêh ri tơ lah he jêng du ngih Brah, he mra geh nau nti, kôranh nau nti, he mra kăp kơt tâm đŏng. Ri mơ jêng geh nau kan nsoh jêng tâm trôm i nau dŭt jêng nê. He lah nđa nê tâm chính phủ Mỹ. Mâm ƀư chính phủ Mỹ ndrŏng? Geh rvăt dak du ngŏ mâm ƀư, 10% i bu sŏk thuế kơt nê. Rvăt tơlơi Coca-Cola, Coca-Cola thuế đŏng. Kan nê công ty nê ăp bu tăk thuế đŏng. Jêh ri ăp năm bu tăk thuế gay ma chính phủ bảo trì. Jêh ri yơh nđa nê geh ta ôh gâp ăp ăn bu tăk thuế nê. Ngăn đŏng gay ma geh kan đŏng chính phủ nê. Jêh ri mâm geh ăp bu kan. He nđa nê tơ lah he pay ma nau nti, kôranh nau nti mâm ƀư? Có người không đẹp lòng. Có người vui, đó là một người tôi tớ Chúa phục vụ Ngài. Gay phung gâp kan jêng Brah tâm rlăch. Tâm năm bi ngai gâp kah gĭt kơt nê. Nau nti he hăn mâm mâu êr ăn kơt ri. Ăn păng geh i kôranh nau nti ngăn băt. Ƀă hên nê nhậm chức kơt nê, hŏ jêng nau nti ngăn. Ma gâp lah đòi hỏi, đó là thực tế. Gâp dăn nau yô̆ tơlah nau gâp ngơi jâk ir. Yorlah nau kan Kôranh Brah. Gâp ŭch đŏng nau nsrôih, yorlah gâp nsrôih lĕ tơ ŭch ndơ ƀă nê. Lĕ rse. Năng suôt gâp mân may, công suôt gâp jêng lah kăt aơ gâp jêng. Gâp ŭch đŏng kăt oh nô he ƀă kăt aơ kari, gâp, công suôt nau srôih gâp jêng tŭm nây gâp. He chua đŏng tâm gâp me, mâm nau sa tâm gâp. Tal ngoai he say, du ngih Brah văch ma têh jêng ngih Brah gĭt tâm yơk. Bơh đŏng, du ngih Brah văch ma têh jêng ngih Brah ma bơh gĭt tâm rŏng. Ăn sŏk nuih n'hâm dŭt rŏng đah khân păng ma nau kan khân păng pah. Tâm nau Bunong hăr lang, tâm nau Yuăn om nê. Knŏng lah ăn sŏk nuih n'hâm rŏng đah khân păng. Yơh tâm nau Yuăn gâp sa ta: Hãy lấy lòng thật, là hãy lấy lòng rất yêu thương đối với họ. Cái chữ rất yêu thương bằng cái nau ngơi Bunong, ăn he sŏk nuih n'hâm rŏng đah khân păng, jêng nau ngơi thoi gơm. Gâp ơi sŏk nau i Yuăn lah ta: Hãy lấy lòng rất yêu thương đối với họ. Ăn he sŏk nuih n'hâm dŭt rŏng đah khân păng. Dŭt rŏng. Ma bơh, ma yor kan khân păng pah, ăn gŭ ngao tâm rnglăp ndrăng nau. Jêh ri gâp lah ndơ, nơm tê n'hanh phung chroh, nơm tê lah phung gưng kan, ma bơh. Ngoai ăn he sŏk nau rŏng. Jêh ri tơlah he mâu tâm sŏk ôh, mâu sŏk ôh nau rŏng đah phung pah kan ta ngih Brah Ndu. He mâu geh nơm bu, he mâu geh gŭ ngao tâm rnglăp. Nơm tê, gưng kan ngih Brah, kek nơm tê, phung chroh, kek phung gưng kan ngih Brah, nơm tê, kek phung gưng kan, jêh mâp đŏk, đŏk, đŏk kơt nây dơm mâm bơh. Ngih Brah nây văch ma têh đŏng mâu lah mâu? Mâu. Mâu dơm. Oh nô he, ăn he gĭt ŭch ma ngih Brah Ndu he a. I hôm e he i bi kơi a. Ăn he gĭt nanê̆ mâm i ngih Brah Ndu he ndâk jêng geh ma văch ma têh, kơt mĭn geh, kơt prăng geh, kơt jrai, kơt rđe geh. Nanê̆, i mrô ngoai, ăn he gĭt tâm rŏng ndrăng he. Sŏk nuih n'hâm. Lah ôh he lah ndŭt, he lah păng, nau he ăn, ndơ lah he ăn du ntil ndơ ma nơm he. I ur ăn, nkai bu tay, ăn ndơ âk ir. Mâu gĭt lah nklăn nanê̆ ƀă. Ri lah i ur. I năng i ur pă ăn i sai lĕ nhê, mâu nhê măt đăm pă mâu. Jêh ri ndŭt i ri ma dŭt i sai lah ăn ndơ gâp, hŏ ha ƀă, har kua ăn jơn ndơ sông sa, ăn ndơ gâp chrê. Ngrem a hŏ kon năm ƀă ma. Ngai ngô ai kai. Ma bơh kơt nê. Rŏng ma bơh, sŏk nuih n'hâm dŭt rŏng đah khân păng. Mâu lah i ur, ƀă rŏng dŭt rŏng lĕ nuih n'hâm mâu ri, ê ma geh du huê đŏng. Gâp ê pông. Păng lah ơi, kôranh nơm ri gâp đah, ma sĭm ê pông, a mê. Prăm ơ pông, gâp ăn ma du rbăn răm. Gâp ê hăn kon gâp. Ăn ê ri bre pa nar lôch, ăn ri rbăn răm. Ê bu pa lah kah ăn ơi. Mục sư đã có tiền đâu. Đó là cho mục sư 1.500, không có đáng gì hết, giúp mục sư mà. Gâp mâu gĭt ôh păng ê coi anh Tông anh. Không biết cái người đó nó thương tôi, nó yêu thầm tôi. Khi mà tôi không có yêu lại, anh em biết không? Nó cho tiền 1.500. Đến một thời gian sau, 2-3 tháng sau, họ sẽ lấy lại 500. Thì tôi mới nói là tại sao? Lúc đó mà nói 1.500 mà, thế bây giờ lấy lại. Thì ông chồng tôi thì nó không có cho, mục sư ơi. Trước đây là nói là không sao, tiền bạc thì em với chồng em thì làm, đồng ý rồi. Tât plơch ri, i gâp ri mâu ŭch păng ri. Ntăp ta 500. Njrăng nŏng. Ri he ta mâu geh prăk ngo, mâu kan nŏng. Tât i gâp ri i nau mĭn păng, gay ma gâp i ri geh đê đa păng ri yơ. I ri i nau mĭn păng, i gâp ri mâu rŏng păng. I gay gâp ri. Ntăp 500 ri vay. Put bui sơmăn dơr hiăr. May nê mê. Lăp lăng pông chao chai vul 500, gĭt ba sin ba so. Ti lăp ba hŏ gâp ji gơm. May nê bơ lâu ai nê. May nê lăng nê gĭt, may nê khân ba ăn bơ gâp. Gâp lah păng kơre. Nê kêng gâp ri, gâp mâu ăn tăm gâp prăk kơre. Gâp đa đŏng u kơt ti, nê kon ê gâp hăn tăm prăk kơre. Nchih chet tăm. Ma lâu ê ri u kơt ti. Gĭt đŏng. Ông mục sư cũng yêu tôi đó. Đừng có cho con biết nha. Gâp mâu pa rê, mâu ngăn, mâu gĭt ndơ pa rê, jêng nô phung kon ê pa rê, gâp knŏng pah kan. Nê jêng nau rŏng. Tŭt trong, mà nau tê cuối cùng, để yêu mục sư. Thì cái đó không, tôi không đồng ý. Còn yêu cái gì mà cho đồ đạc tôi đồng ý, nhưng mà yêu như vậy tôi không chấp nhận. Ri mông ăn ra ăp nâm nau bu ê jêng dơm he. Ntơm ăn đăng đơ đê, đăp đê, nau tât he. Ri mâu jêng ôh nau, ri jêng. Ri nau ăn ôh nau he. Ngih Brah ŭch văch ma têh. Ngih Brah ŭch văch ma têh, ăn he gĭt tâm rŏng ndrăng he. Gay ma ndâk njêng ngih Brah Ndu jêng play văch ma têh. Jêh ri, tơlah he sŏk nau nê tâm panăp, ndâk njêng kan Kôranh Brah jêng play văch ma têh ngăn. He hăn tâm dâk đŏng. Êphêsô gô 4 trong jêng Brah. Dah ŭch ăn phung he sŏk nuih n'hâm rŏng, ngơi ngăn nau nanê̆ gay tâm lĕ kan he ƀư dơi văch ma têh. Sŏk nuih n'hâm rŏng, ngơi ngăn nau nanê̆ gay tâm lĕ kan he ƀư dơi văch ma têh, tâm nơm jêng bôk, jêng Brah Krist. Tơlah he mâu sŏk nuih n'hâm, tâm rŏng nanê̆, jêng nô gŭ lĕ nau he kan ƀư jêng. Dăn du kơl ngih Brah he, ăn he gĭt moh ndơ he ƀư, gay ma ngih Brah he jêng play văch ma têh. Mông ăn ra, he gay gĭt mbơh sơm âk ma nơm nti kôranh nơm nti. Phu Salai. Rất nhiều mục sư hôm nay bị bỏ rơi. Hội thánh không có quan tâm. Cầu nguyện cho họ. Họ cũng là con người giống như anh em. Họ là kính sợ Chúa và vâng lời cái sự kêu gọi để mà phục vụ Chúa hết lòng. Mong rằng hội thánh chúng ta cần phải tôn trọng và yêu thương họ giống như ở gia đình chúng ta. Chơ đŏng he ƀư kơt nê ma mâu, lĕ ră aơ lĕ jêh năp. Ri gâp mâu đòi hỏi, kơt aơ tŏng jêh. Tôi không đòi hỏi anh em. Kênh để mà làm cho tôi như vậy, để tôi thỏa mãn. Nhưng hãy làm cho người khác. Gâp vay saơ oh nô he. Tơlah giáo sĩ hăn tât ta ngih Brah he. Lah nơm nti, nơm ri, nơm ri. Ri he ƀu nhai ôh trăp ndơ ăn. Hãy phục vụ như vậy. Cho họ như vậy. Để Chúa đẹp lòng. Ăn ƀư kơt nê ăp lơn. Gay ma Kôranh Brah he ma gâp nau ueh ƀĭn ma he. Biălah rlau lơn kơt nê đŏng, tơlah geh nơm nti êng mât rngai ngih Brah Ndu. Ăn kơt nê yơk ma khân păng, rngai khân păng, bok soh păng, ao ngut păng, ndơ sông sa păng, lah kơt nê mâu gĭt, jêh ma kăp nơm nti he tât ta ngih Brah aơ saơ păng, ri mâu saơ ri, pha lah, ăn he uănh, ăn rngai, ngưng kan ngih Brah. Pah kan sum nây nơm nti.